السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اَسہِ چھِ وۄمید زِ تُہۍ سٲری ٲسِو بصحت سلامت۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن تۄہہِ تہِ اَسہِ پننِس حِفظ و امانَس منٛز۔ ذایقۂ کشمیٖری کِچنَس منٛز چھِ اَسہِ اَز کایفہ رشیٖد صاحبنہِ فرمٲیشہِ پٮ۪ٹھ گۄگجہِ تہٕ ماز رَنُن۔ اَمہِ باپَتھ کَجہِ مےٚ وارِ منٛز تازٕ تازٕ گۄگجہِ۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، گۄگجہِ چھِ ویٹھیمژٕ اَصٕل۔ تہٕ یِم گۄگجہِ بَرِ مےٚ یَتھ ٹوٗکرِ منٛز۔ یَپٲرۍ دِمو نظر، بیٚیہِ ما چھِ کانٛہہ گۄگٕج ویٹھیمٕژ۔ وۄنۍ چھِ یِم تھوڑا لۄکچے لۄکچے، تہٕ یِم لَگَن برٛونٛہہ کُن ضوٚرَتھ۔ تہٕ فی الحال کَڈٕ بہٕ یِمَن گۄگجَن چھۄکہٕ ہن۔ کایفہ رشیٖد صاحبہ چھِ سٲنۍ مُستقِل وِوَر، ییٚمہِ سٕنٛزِ فرمٲیشہِ پٮ۪ٹھ اَز گۄگجہِ تہٕ ماز چھُ اَسہِ رَنُن۔ کینٛہہ دۄہ برٛونٛہہ ٲس کایفہ رشیٖد صاحبہ وَنان زِ یِہٕنٛز فرمٲیش تُہۍ پوٗرٕ چھِو کَران، تِہُنٛد ناو تہِ ٲسِو وَنان۔ چوٗنٛکہِ بہٕ ٲسٕس واریاہ آوٕر، واریاہ آوریٛار اوس مےٚ، ییٚمہِ کِنۍ بہٕ بَڑٕ مُشکِلَن ٲسٕس ہٮ۪کان ویٖڈیو بَنٲیِتھ، تہٕ اَمہِ کِنۍ ٲسٕس نہٕ بہٕ ناو وَنان کِہیٖنۍ زِ فرمٲیش کٔمۍ چھِ دِژمٕژ۔ یوٚدوَے بہٕ ناو ٲسٕس نہٕ ہٮ۪وان، لیکِن فرمٲیش تہِ ٲسٕس پوٗرٕ کَران۔ اِن شاء اللہ الرحمن کَرٕ بہٕ کوٗشِش، بہٕ آسہٕ تِہُنٛد ناو تہِ وَنان۔ کینٛہہ رٮ۪تھ برٛونٛہہ ٲس مےٚ فاطمہ جی دِژمٕژ اَکھ فرمٲیش زِ تھایرایڈَس مُتعلِق ؤنۍتو کینٛژھا کٲشُر علاج۔ چوٗنٛکہِ مےٚ اوس واریاہ آوریٛار، تہِ ووٚن مےٚ گۄڈٕ تہِ، مےٚ آو نہٕ زٕہٕنۍ تہِ موقعہٕ۔ بہٕ ٲسٕس یَژھان کہِ اَتھ پٮ۪ٹھ بَناوہا بہٕ تفصیٖلَن اَکھ ویٖڈیو۔ چلو، وۄنۍ وَنو اَز مۄختصرنٕے فاطمہ جی زِ تھایرایڈ بٮ۪مارِ کیٛاہ علاج پَزِ اَسہِ کَرُن۔ تھایرایڈ چھُ اَکھ سُہ لا علاج بٮ۪مٲرۍ، یَتھ تا زِندگٲنی چھُ پٮ۪وان اَکھ اَکھ ٹیبلِٹ تھاوُن چالوٗ۔ اللہ تعالیٰ بخشِن سارنٕے بٮ۪مارَن شفا۔ تَمہِ کِنۍ وَنہٕ بہٕ، یہِ بٮ۪مٲرۍ چھِ لا علاج، تِکیٛازِ یَتھ نہٕ اِنسان دوا روٚستُے ہیٚکہِ زِندٕ روٗزِتھ یا ٹھیٖک روٗزِتھ، صحت منٛد روٗزِتھ۔ تھایرایڈ بٮ۪مارِ سۭتۍ چھُ اِنسانَس تھَرٕ تھَرٕ وۄتھان، ہارٹ ژَلان، کانٛہہ چھُ ہۄکھان، کانٛہہ چھُ وٮ۪ٹھان، تہٕ یہِ چھِ اَکھ یِہوٚے بے پَس دودا ہیوٗ۔ نارمٔلی چھُنہٕ اِنسانَس باسان کہِ أمِس آسہِ کانٛہہ دود۔ چوٗنٛکہِ میڈِکَل ساینسَن چھُنہٕ اَتھ کانٛہہ تیُتھ علاج ووٚنمُت کینٛہہ، ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ یہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ ہٮ۪کون ٹھیٖک کٔرِتھ، دوا ہٮ۪کو بنٛد کٔرِتھ۔ وۄنۍ گوٚو، اَسہِ پَزِ نہٕ خۄداے سٕنٛدِ رحمتہٕ نِش نا اُمید سَپدُن۔ اللہ تعالیٰ ہَن چھُ کلامِ پاکَس منٛز فرمومُت زِ کلونجی چھِ موتہٕ ورٲے پرٛٮ۪تھ کُنہِ بٮ۪مارِ دوا۔ اَمہِ علاوٕ چھُ ماچھُک تہِ ذِکِر آمُت تہٕ میتھِ ہُنٛد تہِ ذِکِر آمُت۔ یِمَن چیٖزَن منٛز تہِ چھُ خصوٗصاً اللہ تعالیٰ ہَن فرمومُت کہِ یِمَن منٛز چھُ شفا۔ یعنی کہِ میتھ یا میتھِ بیول ہٮ۪کو أسۍ کھٮ۪تھ، اِستعمال کٔرِتھ، ماچھ ہٮ۪کو أسۍ اِستعمال کٔرِتھ تہٕ کلونجی ہٮ۪کو أسۍ اِستعمال کٔرِتھ۔ خصوٗصاً ہٮ۪کَن تِم پیشَنٹ یِمَن تھایرایڈ یا کانٛہہ تہِ ڈِزیٖز آسہِ، تہٕ اَکھ نارمَل اِنسان تہِ ہیٚکہِ یِم چیٖز اِستعمال کٔرِتھ دۄہ دِشچہِ زِندگی منٛز۔ چوٗنٛکہِ اَسہِ چھُ کٲشرٮ۪ن یہِ عادت، ہُہ چیٖز چھُ گرم، یہِ چیٖز چھُ سرد، أسۍ چھِنہٕ اَتھ زۄنَس پٮ۪وان کِہیٖنۍ، تَلَے یہِ گرم چیٖزٕے ما چھُ دوا، تَلَے یہِ سرد چیٖزٕے ما چھُ دوا۔ چوٗنٛکہِ بہٕ چھَس نہٕ کانٛہہ ڈاکٹر، تہٕ فاطمہ جی اوس ووٚنمُت کہِ کٲشُر علاج ؤنۍتو۔ کٲشُر علاج کیٛاہ وَنہٕ ہا بہٕ اَتھ؟ برٛونٛہہ کالہِ چھِنہٕ ٲسۍمٕتۍ یِم دٲدۍ آسان دَپان۔ مےٚ چھُنہٕ بوٗزمُت کہِ تھایرایڈ اوس، آسہِ ہا ما آسان تہٕ پَتہ آسہِ ہا نہٕ آسان اِنسانَن کینٛہہ، نَتہٕ ما آسہِ ہا اَتھ دٲدِس حکیٖم پٲٹھۍ بدل کانٛہہ ناو تہٕ بدل کانٛہہ علاج تہِ۔ وٕنۍکٮ۪ن ما چھِ تِم علاج چَلان اَسہِ اِنسانَن؟ تہٕ وٕنۍکٮ۪ن چھُ بدلٕے عالم، بدلٕے آب، بدلٕے ہوا، تہٕ تٲثیٖرٕ چھُ بدلیومُت سٲرسٕے۔ وٕنۍکٮ۪ن چھُ اَسہِ مٔشِتھٕے گوٚمُت زِ کلامِ پاک چھُ اَسہِ سورُے وَنان، اَسہِ نِش چھُنہٕ کُنہِ چیٖزٕچ ضوٚرَتھ، اگر أسۍ عمل کَرو، اگر أسۍ اَتھ پٮ۪ٹھ پَژھ کَرو۔ اَمہِ مٔزیٖد وَنہٕ بہٕ فاطمہ جی یہِ اَکھ مۄلُل نۄکتہٕ زِ عاشقو شوقہٕ پَر دروٗدِ حضوٗر، دروٗدِ حضوٗر حض چھی دادٮ۪ن دوا، پانہٕ بوزان چھُم رسوٗلِ خُدا، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ یہِ دروٗدِ پاک چھُ سارنٕے بٮ۪مارٮ۪ن کُنُے علاج۔ کٔرۍتو عمل، پٔرۍتو دروٗد، مےٚ تہِ کٔرۍتو دُعا تہٕ اِن شاء اللہ الرحمن، اللہ تعالیٰ تھایہِ تُہُنٛد دُعا قبوٗل۔ یَپٲرۍ کِنۍ مۄکلایہِ مےٚ گۄگجہِ تہِ چھٔلِتھ، سۭتی نِکرایہِ تہِ مےٚ تۄہہِ سۭتۍ کَتھ کَتھ کَران، تہٕ وۄنۍ چھَس بہٕ کَران اوٚکژور زالنٕچ تیٲری، تہٕ اوٚکژٲرِس سٔنٛدراوٕ بہٕ ۂر، تہٕ وۄنۍ رَنہٕ بہٕ گۄگجہِ تہٕ ماز۔ چوٗنٛکہِ مےٚ اوس اِرادٕ اَز بدل اَکھ ریسِپی تۄہہِ سۭتۍ شیر کَرنَس، تہٕ لیکِن میٛانہِ فیملی تہِ کوٚر سپورٹ کایفہ رشیٖدنہِ فرمٲیشی، تہٕ تِمو دوٚپ، اَز کھٮ۪مو أسۍ گۄگجہِ تہٕ مازٕے۔ چلو، اللہ تعالیٰ تھٲیِن صحت سلامت تۄہہِ تہٕ اَسہِ سارنٕے۔ تہٕ گۄگجہِ تہٕ ماز چھِ سٮ۪ٹھٕے بہتریٖن ریسِپی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ییٖژاہ تیٖلہٕ ہن اَتھ شوٗبہِ، تیٖژاہ تیٖلہٕ ہن ترٛاوٕ بہٕ اَتھ۔ ییٖتِس کالَس تیٖل یِیہِ، تیٖتِس کالَس کَتراوٕ بہٕ یَپٲرۍ کِنۍ اَکھ گَنٛڈٕ تہٕ اَکھ ٹماٹر۔ یَپٲرۍ چھِ مےٚ ماز ہن تہِ نِمٕژ، بَڑٕ سٕپیشَل ماز چھُ موٚٹ موٚٹ، گۄگجَن لایق اوٚنمُت گَرِکیو۔ گَنٛڈٕ مۄکلو مےٚ کَترٲوِتھ تہٕ وۄنۍ کَتراوَن بہٕ دٔستی دٔستی یہِ اَکھ ٹماٹر تہِ۔ ییٖتِس کالَس آو یَپٲرۍ تیٖل تہِ کارنہٕ، وۄنۍ ترٛاوٕ بہٕ یہِ گَنٛڈٕ تیٖلَس پٮ۪ٹھ تہٕ یہِ کَرَن بہٕ فرٛاے کینٛہَس ٹایمَس۔ وۄنۍ ترٛاوٕ بہٕ یِم گۄگجہِ اَتھ منٛز، یِم تہِ چھِ مےٚ کَرنہِ فرٛاے۔ وۄنۍ چھِ مےٚ اَمہِ پَتہٕ یِم گۄگجہِ خوٗب فرٛاے کَرنہِ، کینٛہَن مِنٹَن کَرَکھ بہٕ یِم اَتھ لیٚجہِ منٛز فرٛاے تہٕ تَمہِ پَتہٕ ترٛاوٕ بہٕ اَتھ پٮ۪ٹھ ماز۔ سُہ ماز ہن تہِ کَرٕ بہٕ اِکوَٹَے یِمَن گۄگجَن سۭتۍ فرٛاے۔ وٕچھتو، وۄنۍ ترٛاوٕ بہٕ اَتھ یہِ ماز۔ یہِ تہِ چھُ مےٚ بِلکُل اِکوَٹَے یِمَن گۄگجَن سۭتۍ فرٛاے کَرُن۔ چوٗنٛکہِ ماز چھُ لوو، مےٚ چھِ وۄمید یوٗتاہ پاکھ مازَس لَگہِ، تیُتُے لَگہِ گۄگجَن تہِ۔ وۄنۍ ترٛاوٕ بہٕ اَتھ یِم کینٛہہ ثوبوٗت مسالہٕ۔ یِمن منٛز چھُ مےٚ نیوٗمُت أدرکھ، رۄنٛگ جورا تہٕ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ دالچیٖن قلم زٕ ژور تہٕ بیٚیہِ بجہِ ٲلہٕ ترٛےٚ۔ اَمہِ پتہٕ کرن بہٕ پوٗرٕ پٲٹھۍ یہِ بیٚیہِ کینٛہن منٹن فرٛاے تہٕ تَمہِ پتہٕ چھِ مےٚ اَتھ مزید کینٛہہ مسالہٕ ترٛاوٕنۍ۔ اکثر چھِ أسۍ کٔشیٖرِ منٛز اِکوٹے گۄگجہِ تہٕ ماز رنان اَمہِ طریٖقہٕ، اِکوٹے فرٛاے کٔرِتھ چھُ پتہٕ اَتھ بالکل اِکوٹے پاکھ تہِ دِوان تہٕ یہِ چھُ گژھان تیار۔ یپٲرۍ کِنۍ ترٛوو مےٚ یَتھ زِرۍ چمچہٕ اکھ پیٖسِتھ تہٕ وۄنۍ ترٛوو مےٚ یَتھ گرم مسالہٕ اوٚڑ چمچہٕ، بٲدیانہٕ اکھ چمچہٕ، اجوایِن تہِ ترٛوو مےٚ اَتھ اوٚڑ چمچہٕ، نوٗن اکھ چمچہٕ، لیٚدرِ اکھ چمچہٕ، مرژٕوانٛگن اکھ چمچہٕ۔ یِم مسالہٕ ترٛٲوِتھ کرن بہٕ یہِ بیٚیہِ فرٛاے کینٛہن منٹن تہٕ اَتھ چھُ پاکھ تہِ لَگان پَتہٕ ہیُوٕے۔ گۄگجہِ تہٕ ماز چھِ بالکل یَکدَم گژھان تیار۔ تہٕ چوٗنٛکہِ وۄنۍ اگر ماز دوٚر پَہَن آسہِ، باسہِ کہِ تَتھ لَگہِ گۄگجو کھۄتہٕ زیادٕ پاکھ، تیٚلہِ پَزِ مازَس الگ پاکھ ہَن تہِ دِنۍ۔ وۄنۍ گوٚو، گۄگجہِ تہٕ ماز ییٚلہِ رَنُن آسہِ، ماز گژھِ لوو اَنُن تہٕ بیٚیہِ گژھِ اَنُن موٚٹ ماز۔ یِتھ کٔنۍ سانیو چھُ اوٚنمُت آزٕ موٚٹ موٚٹ ماز تہٕ بیٚیہِ لوو ماز۔ وۄنۍ ترٛاوٕ بہٕ یِم ٹماٹر اَتھ پٮ۪ٹھٕ تہٕ بیٚیہِ کَرَن بہٕ کینٛہَن مِنٹَن یہِ فرٛاے۔ ماشاء اللہ، وٕنکیٚنَس چھِ لیٚجہِ منٛز تیوٗتاہ خوشبوٗ یِوان، تہٕ یُتھُے یِم تیار گژھن تہٕ یِمَن کیُتھ مَزٕ گژھِ۔ سارنٕے چھُ یہِ پَتہ زِ گۄگجہِ تہٕ ماز چھِ بَڑٕ مَزٕدار گژھان، اَتھ چھُنہٕ وَننٕچ ضوٚرَتھٕے۔ ماشاء اللہ، وٕچھتو تٔلنِسٕے پٮ۪ٹھ کوٗتاہ اَصٕل گوٚو یہِ۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ وۄنۍ چھُ مےٚ اَتھ ترٛاوُن رَس، مگر تھوڑا سا کَرُن بیٚیہِ فرٛاے، بیٚیہِ دِموس وۄنۍ بَڑِ کاشوٕ سۭتۍ کھالنہٕ زٕ ژور۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، وۄنۍ ترٛاووس رَس ہن، تیٖژاہ رَس ہن ترٛاووس، ییٖژاہ ہن اَتھ شوٗبہِ۔ بیٚیہِ چھِ یہِ کَتھ تہِ مَدِ نظر تھاوٕنۍ، ماز کوٗتاہ چھُ نیوٗمُت، گۄگجہِ کوٗتاہ چھُ نیوٗمُت، تَمے حِساب تہِ یِیَس رَس ہن ترٛاونہٕ۔ مےٚ ترٛوو تقریٖباً یَتھ آبہٕ لیٖٹر کھنٛڈ، تہٕ وۄنۍ دِمہٕ بہٕ اَتھ بیٚیہِ کھالنہٕ زٕ ترٛےٚ، تہٕ کھالنہٕ زٕ ترٛےٚ دِتھ وٕچھٕ بہٕ اَتھ نوٗن۔ ماشاء اللہ، لیٚجہِ منٛز چھُ یوٗتاہ خوشبوٗ یِوان، وٕنۍ چھِ کھیوٚن لایق باسان گوٚمُت چھُ یہِ سیُن۔ نوٗن چھُ اَتھ ہنا کَم پَہنَتھ، نُن چمچہٕ اَکھ ترٛوو مےٚ اَتھ بیٚیہِ، تہٕ بیٚیہِ دِمہٕ بہٕ اَتھ کھالنہٕ زٕ ژور، تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھُ مےٚ وۄنۍ اَتھ تھاوُن ٹھان۔ ٹھان ہن دِتھ تھاوَن بہٕ یہِ لٲگِتھ پاکَس، تہٕ تیٖتِس کالَس دِمہٕ بہٕ اَتھ پاکھ، ییٖتِس کالَس یہِ تیار گژھِ۔ کینٛہَس ٹایمَس ویٹ کرنہٕ پَتہٕ دِمو وۄنۍ یَتھ سِنِس نظر زِ گۄگجہِ تہٕ ماز کیُتھ چھُ گوٚمُت۔ ماشاء اللہ، لیٚجہِ منٛز چھُ مُشکِ اَدفر نیران۔ بالکل چھِ گۄگجہِ تہٕ ماز آمُت تیار۔ برٛونٛہہ کُن کَرو تۄہہِ سۭتۍ شِیر زِ گۄگجہِ تہٕ ماز کیُتھ چھُ سیٚنیومُت۔ فی الحال شیرو یَتھ بانَس منٛز یہِ سِنۍ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تیوٗتاہ خوشبوٗ چھُ یِوان اَتھ سِنِس۔ گۄگجہِ تہٕ مازَس کیٛاہ چھُ وَنُن، یہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ پَسنٛد۔ آز کل چھُ اکثر یِوان یہِ گۄگجن ہٕنٛدِس سیٖزنَس منٛز گۄگجہِ تہٕ ماز رَننہٕ شوقہٕ سان۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، وٕچھتو تُہۍ گۄگجہِ تہٕ ماز کوٗتاہ سٕپیشَل چھُ گوٚمُت۔ اَمہِ پتہٕ کَرٕ بہٕ تھوڑا سا ٹیسٹ تہِ گۄگجہِ تہٕ ماز بَتَس سۭتۍ تہٕ تۄہہِ سۭتۍ کَرٕ بہٕ شِیر زِ گۄگجہِ تہٕ ماز کیُتھ چھُ سیٚنیومُت۔ ٹیسٹُک چھُنہٕ وَننُے اَتھ کینٛہہ، اَتھ چھُ وٕچھنہٕ تَلٕے باسان کہِ یہِ کوٗتاہ مَزٕدار آسہِ گوٚمُت۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، وٕچھتو تُہۍ گۄگجہِ تہٕ ماز کوٗتاہ سٕپیشَل چھُ گوٚمُت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وۄنۍ کرو بَتہٕ کھٮ۪نٕچ تیٲری۔ تہٕ بَتہٕ ہن شیٖر مےٚ تہٕ وۄنۍ ترٛٲو مےٚ یہِ گۄگجہِ خاشن تہِ بَتَس پٮ۪ٹھ تہٕ ناٹہِ پھٔلۍ ہنا اَکھ تہِ ترٛاوو أڈجہِ دارٕے۔ یہِ چھُ بَڑٕ سٕپیشَل لَگان تہٕ یہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ویسے پَسنٛد یہِ أڈجہِ دار ماز۔ گۄگجہِ تہِ چھِ واریاہ اَصٕل سیٚنیمژٕ تہٕ وٕچھتو تُہۍ ماز کیُتھ اَصٕل چھُ سیٚنیومُت۔ ہیُوٕے پاکھ لوٚگ یِمَن۔ گۄگجہِ تہِ روزٕ پنٛنِس صوٗرتَس منٛز تہٕ ماز تہِ۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، یہِ چھِ اَتھ رٮ۪سِپی منٛز خصوٗصیت زِ گۄگجہِ کھٔنٛڈ تہِ گژھِ روزٕنۍ ثوبوٗت، ماز تہِ گژھِ روزُن ثوبوٗت، مگر سیٚنٕنۍ گژھن دۄنوَے برابر۔ تُہۍ تہِ رٔنۍزیو گۄگجہِ تہٕ ماز، پنٛنہِ فیملی سۭتۍ تُلۍزیو گۄگجہِ تہٕ مازُک لطف۔ وۄنۍ اگر تۄہہِ سٲنۍ أزِچ ویٖڈیو ٹارِ کھٔژ، ویٖڈیو کٔرۍتون لایک تہٕ شِیر۔ یِم سانہِ چینلہِ پٮ۪ٹھ نٔے آسَن، تِم کٔرۍتَن چینل سبسکرایب، بیل آیکن کٔرۍتَن پرٛٮ۪س تہٕ آل کٔرۍتَن سِلیکٹ، تاکہِ یِنہٕ واجنٮ۪ن ویٖڈیووَن ہٕنٛز نوٹِفِکیشن واتہِ تۄہہِ تامَتھ بر وقت۔ اِنشاء اللہ الرحمن یِمو نٔیِس ویٖڈیوَس منٛز تُہٕنٛدِ باپَتھ نٔو ڈٲلۍ ہٮ۪تھ۔ توٚتام تُہۍ تہٕ أسۍ اللہ تعالیٰ ہَس حوالہٕ۔ اللہ نگہبان۔